Dè a' chuimhne a th' agam an toiseach? Tha. A' chuimhne agam, o, nuair a bha mi gu math òg. A' chuimhne agam tuiteam ann am bicycle aig an allt mòr thall dhan taigh. Agus a' chuimhne agam fhathast air, bhris mi, a' chuimhne agam an toiseach, bhris mi an collarbone. Mo chiad chuimhneachan a th' agamsa nuair a bha mi òg, 's ann aig deireadh a' chogaidh. Bha mi còmhla ri m' athair air a' chroit, agus thàinig mi sìos gun an làr, agus bha mi, cha robh fhios agam dè bha a' tachairt, ach 's e gun robh plèana mhòr Ghearmailteach a' dol seachad, dìreach air an taobh againn, suas air an taobh againn. Agus cha robh fhios agam dè bh' ann ach nuair a dh'innis m' athair dhomh dè bh' ann, bha mi gu math toilichte. Bha mi a' cluich air an tràigh aig Breacais Ìosal còmhla ri mo bhràithrean, bha mi 3 bliadhna a dh'aois. Cha robh mi ach mu 4 bliadhna a dh'aois, cha robh mi san sgoil fhathast. Ach bha mi ag èirigh, is mise an tè as òige san teaghlach, so bha mi ag èirigh aig an aon àm ris an fheadhainn eile, agus a h-uile madainn bhiodh mo mhàthair a' cur a' chuid aodaich againn air an leac airson a bhlàthachadh, mus cuireadh sinn oirnn iad. Agus mar sin, bha sin, tha mi cinnteach, ri nonsense, so bha mo mhàthair a-staigh a' dèanamh lite dhuinn airson a' bhracaist, bha, chan eil fhios agam dè thachair, ach bha mise air an leac agus a' bhrù agam air a' ghrèit, is mi a' losgadh 's a' sgiamhail 's a' rànaich, is mo mhàthair a' ruith a-staigh. Dè thachair, dè thachair, tha fhios aig duine dè thachair. 'S an amharas agam gun robh mi air mo chuideachadh a-staigh dhan an leac ach chan eil fhios agam, co-dhiù, cha robh thèid ann ach an aodach a bha air an leac làn uisge fuar agus chuir i timcheall orm na h-aodaich. Agus an uair sin, of course, thàinig na builgean uisge. 'S mi làn, bhrù làn dhiubh. 'S mi uabhasach tàmailteach, 's ghabh mi a-nìos dhan sgoil, 's fad an latha bha mi, o, bha mi cho bochd. Nuair a bha mi 5 no 6 bliadhna a dh'aois, bha mi ag ionnsachadh sgrìobhadh le peansail is sglèat. Agus tha cuimhn' agam an sgreuchail a bha sin a' dèanamh, agus a h-uile turas a chluinneas mi sgreuch an-diugh, bidh mi a' smaoineachadh air fuaim a' pheansail is sglèat. Thuit mi anns an tobar nuair a bha mi 3 no 4 bliadhna a dh'aois. 'S ghabh mi leithid de dh'eagal a chur air an t-sealg orm. 'S e a' chiad chuimhne a bh' agam, tha mi a' smaoineachadh gur e cluich air an cladach anns an lùib far an robh sinn a' fuireach agus bha mi mar 3 no 4 bliadhna a dh'aois. Agus a' feuchainn ri skimmers, mar a chanas tu sa Bheurla, a dhèanamh air a' mhuir ach cha robh mi ro mhath air sin idir. Tha cuimhn' agam nuair a bha mi a' dol dhan an sgoil, agus bha a' chiad dà bhliadhna glè mhath, agus 's e cearrag a bh' agam, no làmh-chlì, mar a bhios aig daoine an-diugh. Agus nuair a chaidh mi dhan an ath classroom, ged a bha a' chiad tidsear uabhasach math dhuinn, bha an dàrna tidsear, cha robh i math idir, agus cha robh e a' còrdadh rithe gun robh mi a' sgrìobhadh leis an làmh-chlì, agus bha pìos fiodh mar pointer a bhiodh aca airson a' bhlackboard 's bha sin e. Agus uair sam bith bhiodh i gam fhaicinn a' cur am peansail dhan an làmh-chlì, bhiodh i a' toirt pointer fiodh a bha sin sìos air cùl mo làmh, agus gu dearbh bha e gam ghortadh. Tha aon rud as motha a th' ann nam chuimhne. Bha mi fhìn 's mo bhràthair a' dol chun pictures air Baile a' Chaisteil, agus bha sinn a' dol sìos air bicycle, agus chuir mo bhràthair a bhròg sna spokes, agus thuit am bicycle, agus bhris mise m' fhiaclan, agus bha sruth fala a' tighinn às mo ghlùin. Ach chùm sinn a' dol co-dhiù, agus chaidh sinn dha na pictures, agus chaidh sinn dhachaigh an uair sin, agus bha mo mhàthair, bha i cho fiadhaich nach deach sinn straight dhachaigh. Seo ma-thà.